وەخت گنۆ ویرم دەورەی نەهاڵی. هەر وەخت گنۆ ویرم دەورەی نەهاڵی، وەی کریام بێناز ڕووتی و ڕەجاڵی. گا شۆت و ئاوێ گاهێ بە قەنداخ، هۆرکێشوو پەی وێم بە جارێو سەد ئاخ. گەورەشا کەردا بە ڕەنج و زەحمەت، نیم بە نەداری و نیم بە قەناعەت. ئەدا بە لایلای شەو بە بێداری، تاتەیچ بە مەینەت ڕەنج و هەژاری. تاتە ئاوارەی دەشتی شارەزوور، پەی کار و کاسپی وڵاتانی دوور. بە باخەوانی و وەرزیەری و سواڵە، دەمێ مایدەشتە و دەمێ گراڵە. ئەدایچ کڵاشنیەی ڕێسەی پەژم و موو، سەعب و وێرەگا یەکش نەبی دوو. بە کۆرپە لایلای جمنای بێشکەم، هەرگیز لەفزی خراب نەواتت بە دەم. هەر ئەڵات کەرد پەیم تا سوبحی سەحەر، بەش گەورەم کەری بیاوو سەمەر. هەر ئەڵات کەرد پەیم تا سوبحی سەحەر، بەش گەورەم کەری بیاوو سەمەر. هەوار بە هەوار وانیە بە وانیە، کەرد و کۆشت بێ سانیە بە سانیە. شەفەق دەمنایاش بە چۆڵەچراوێ، کۆڵێ سەرینی کەش و سەرکاوێ. یا دلێ گەلەی یا گزرە ئاردەی، ئیسراحەت نەبێ پەی لاشەی مانیەی. بەشکەم جە هاوماڵ تۆ کەم نارینە، ڕزق و ژەمەنێو پەیما بارینە. قەسەم بە نەوتەی شەوان بێداریت، بە جەسەی مانیای وەختی بیماریت. تەنیا ئاواتم جە دەرگای خودا، بەش ئەدا و تاتەم بەینێوتەر مەنا. تەنیا ئاواتم جە دەرگای خودا، بەش ئەدا و تاتەم بەینێوتەر مەنا. بەڵام داخەکێم دەسم یاوا دەم، سایۆ هەردویشا جە سەرم بی کەم. یە وەسێو یانە نمەد و لەیە شڕێ، پەی گەرمی یانەی قۆتەرەوەیچ گڕێ. ئارگا و سێ کوچکە و سکەڵ و بووڵە، جە قووت و نانی هاڵی بێ دۆڵە. نە برق و نە گاز نە سۆبە و نەوتە، بە شێوەی قەدیم فرە دماکەوتە. گردو ئاوایی ڕادیۆیەوەشنە بێ. گردو ئاوایی ڕادیۆیەوەشنە بێ. گرد مات و حەیران واخشا بەردە بێ. گۆشا پەی قساو ڕادیۆی گێرتە بێ، کەمتەر کەسێوەیچ چەنەش حاڵی بێ. گۆشا پەی قساو ڕادیۆی گێرتە بێ، کەمتەر کەسێوەیچ چەنەش حاڵی بێ. تەلەفزیۆن و یەخچاڵە نەبێ، ئەڵەمەنی کەم برنجیچ هەر نەبێ. سەوزی و مێوەی تەڕ قات بێ جە بازار، زەڕ نەگنێ مشتە و مەخلوق گرد بێکار. قاورمە و گۆشتی و ڕوێنی حەیوانی، نیەنێ شەرە پەی چاشتە و مێمانی. پەتڵە و شەلەمین دوینە و کەشکی. پەتڵە و شەلەمین دوینە و کەشکی، وەشا کەرێنێ جیاتی خۆرشی. نە فاف و سابوون نە پاڵا و پاتۆڵ، سینەی ڕووت و قووت بەدەن چڕچ و چۆڵ. نە فاف و سابوون نە پاڵا و پاتۆڵ، سینەی ڕووت و قووت بەدەن چڕچ و چۆڵ. جە گەرما و سەردا لیباس هەر یۆ بێ، نە گجی و نە چێرگجی چێرپاتۆڵ نەبێ. سەر نیەێنێ سەرین چێرم خاک و خۆڵ، یانەی سەرد و سڕ فرە تاریک و چۆڵ. تا یاوا دۆرۆ گراڵێ و بێتواتێ، لیباس وەشتەر بی وەش کریێ پاتێ. 10 ساڵێ جارێو سجیلدەرێو ئێ، گلێرێ بێنێوە زاڕۆڵێ دەگێ. چ کوڕ و کناچێ چ گۆرە و وردی، چ کوڕ و کناچێ چ گۆرە و وردی، یەک ڕۆ و یەک ساڵە نویسیە پەی گردی.